Klas travayer ti deza, kouma nou dir dan lalet, ti deza sou atak lane dernie, kot plan pansion iniversel, anplas tou dimoun gagn enn pansion kouma enn drwa kan li gagn 60 an, gouvernman mont sa, fer sa 65 an. Sa ti so premie atak. Lerla, kan finn ena enn gran manifestasion dan lari Porlwi, enn de bann pli gran manifestasion sindikal dan listwar Moris, li ti gran. E kan ti ena sa manifestasion la, lerla gouvernman finn bat retret enn tigit, me li ti fer enn kontrofansiv. Linn introdwir lide targeting. Savedir dimoun ant 60 ek 65 an bizin al prouve ki zot dan difikilte, lerla si zot reisi prouve, zot inn reisi tou bann obstak birokratik, lerla zot pou gagn zot pansion. Kan klas travayer sou atak, e nou sou gran, gran atak aster la, li inportan pou, e li neseser pou ena bann platform defansiv, oblize. Me bizin anmemtan ena bann kontrofansiv pou ki nou pa pou toultan defann seki ti deza pa tro bon pou klas travayer. Nou bizin al pli divan, rod enn sistem pli egal e kot vremem tou dimoun ki travay pou viv kontrol sa lekonomi ki permet nou tou viv bien potansielman. Sa ki nou bizin rode, li inportan. E mo krwar dan enn lepok kot ena Koup di Mond, li vo lapenn ki nou rapel ki ou kapav e li neseser ki ou ena defanser e ki defann kan lot lekip opozan pe rod met gol, me zame ou pa pou ena laviktwar si ou pa osi kont-atake. Alor, kote pansion, finn ena, nou izol, e zot interlie enn tigit, sink atak lor sa pansion la. Premie la ti siblaz. Siblaz, sa enn zafer ki mortel pou enn drwa kouma pansion, parski toultan, toultan li pou, kouma dir, fer ou vinn lor defansiv, lefet ki ena sa siblaz la. Me aster la, sannla la, gouvernman, kouma nou dir, inn dir out. Li boukou pli fasil pou sible bann dimoun ki ena boukou larzan e pou fer seki apel enn clawback, ki savedir repran depi dimoun ris, parski ena zis 10% dimoun ris. Fer zot vinn repey zot pansion. Deziem, zot inn fer sa ogmantasion 60 a 65 pou pansion de baz, kouma dir, kouma ankadreman. Sann kout la, li vinn 70 an. Sertin dimoun pou koumans gagn enn pansion 70 an. 70 an. Trwaziem, li varye dan enn fason, kouma dir, vremem orib. Si ou pran ou pansion, pa 65 an, kouma on dire, si fini vinn minimem, zot inn fer li vinn 60 an, me ou gagn mwins pansion, boukou mwins pansion. E lerla, si ou pran sa mwins pansion la, ou pe pran li pou de bon. Si ou 65 an, li omilie, e si ou pran pansion 70 an, lerla ou pou gagn plis pou de bon. E savedir, boukou dimoun pa pou reisi gagn zot pansion. Tou dimoun ki mor avan 70 an, pou kontribie par zot TVA toutlong zot lavi, e par zot koudme dan lekonomi mem, dan lefet ki zot grandi zanfan mem dan Moris, e lerla kan gagn laz pansion, zot inn fini desede. Katriem, sa li pa kler pou nou. Nou bizin atann tou sa bann lalwa ki definir tou sa la bien, me li paret ki zot pa pou kont li enn siblaz, me par argimantasion Ramgoolam dan so diskour bidze, kouma dir, seki zot trouv pli outraze, li ek so bann exper, se lefet ki ena dimoun ki pe kontinie gagn pansion kan zot travay. Alor, mo krwar katriem atak ki nou pou gagne, se kan ou travay, ou pa pou gagn pansion. E sinkiem atak, klerman, zot inn fini donn bann lane kot pou ena ogmantasion, zot pe sey separ klas travayer ki vivan ek travay aktielman, depi klas travayer ki pe pran retret. Savedir, kan gagn konpansasion saler, zot pou anvi inpoz lefet ki nepli pou gagn enn ogmantasion pansion. Kan Ramgoolam ti fer so bann repons a bann kestion. Mo krwar li a bann kestion. Li'nn dir koumsa, kan bann la dimann li, konbien sa bann exper lorea, et cetera, ekonomis, gran gran koko inn gagne, get ki li'nn dir. Li'nn dir koumsa, an seki konsern fees ki'nn pey bann manm komision exper, seki'nn prezide, sa Misie Prayag, li'nn gagn par mwa 200 000 roupi. E bann lezot manm, zot ti gagn toulemwa 100 000 roupi. E sa li pa nanye. Sa li pa nanye. An angle, mo pou dir li, which is nothing. Me si li pa nanye, me pey tou dimoun omwin zot pansion. Li mwins ki nanye, non? Antouka, tousala defansiv e nou bizin fer li. Sa program ki pe pran form otour sa sink pwin la, li pou bon. E so demann prinsipal, se retourn kouma li ti ete avan. Wi, me kontratak. Nou bizin ena enn lekonomi ki dan faver klas travayer. Pa enn ekonomi ki lerla toultan nou pe bizin defann bann drwa ki pe vinn mwins sak lane la, non. E manier pou fer sa, se nou bizin dan sa program la azout nou kontrofansiv. Savedir, fode ena prodiksion dan Moris. Bizin ena prodiksion, pa kapav ena zis sa gambling, larzan fer larzan ki labank fer. Ou kone tou sa bann som ki zot pe dir imans, konbien li koute pou bidze pou pansion. Me profi MCB dan enn lane la, zot fek anons zot bann profi, 14.8 milyar roupi. Patron ena bel, bel profi li. Alor, ena larzan dan sa pei la, e nou, nou bizin rod enn fason pou ena plis prodiksion, e lerla, anmemtan, ogmant saler ek diminie kantite ki al dan profi. Pou fer sa, nou bizin prodiksion alimanter de baz. Nou, nou bizin pomdeter, may, diri, bann zafer kouma zariko, bann zafer ki fer delwil, kouma pistas oubien fler soley, parski delwil ek diri ou bizin. Ek may. May osi pou dimoun manze, pou fer bann lafarinn ki melanz may ek bann lezot zafer, pou ranplas si nou ena mwins lafarinn ki fer ar dible, parski nou bizin ena enn sertin rezilians nasional kote alimanter. Savedir manier pou fer sa, pa bizin per, personn pa bizin per pou dir sa, li pa enn blasfem. Bizin obliz etablisman met, dizon, enn tier so later sou prodiksion alimanter. Sa bann zafer de baz la. E tou so infrastriktir dan bann gran moulin ki ankor la, ek sa lot vintenn moulin ki ankor, so infrastriktir an parti ankor la, servi li pou prezerv e transform sa bann prodwi alimanter brit, e anmemtan kree travay, stabiliz, kestion deviz, pou ki roupi pa kontigne degrad so valer. Sinon, initil nou ena enn pansion vieyes, e lerla roupi pe perdi so valer, nou bizin prodwir. E kote alimanter, nou ena tou sa lamer. ICJ inn fini donn gagne lor Diego ek Chagos, azoute ar nou lamer, sa Repiblik Moris ena enn lamer imans. E nou pena mem enn lindistri lapes, li ridikil. Sesel ena, nou, nou pena. Me nou bizin konstrir enn, fors patron lotel, sa ki enn bidze ti bizin fer. Patron lotel, li bizin ena enn tier so bann investisman dan sa lindistri lapes nesan. Lerla, si etablisman ek lotel pa fer sa, me lerla li pe dimann gouvernman nasionalize. Si gouvernman pa nasionalize, me nou, klas travayer, nou, nou pou bizin nasionalize. Sa ki apel enn lalit kont-ofansiv, sa bizin lor azanda zordi. Ki manier nou prodwir ase? Sa enn kote, lagrikiltir. Deziem, e li lie tou bann zafer kot nou pe fer erer antan ki enn pei. Kan nou, kouma dir, atas nou ar Lamerik ek Langleter atraver enn baz militer, nou pe fer mari erer. Me enn so bann erer grav ladan, se bann pei ki'nn fer sa, nou'nn trouve dan Golf. Zot ena baz dan zot pei, dan UAE, dan Dubai, ek bann lezot pei kouma Larabi Saoudit, Bahrain, Kuwait. Zot ena baz dan tou sa bann pei la. Lerla, kan Lamerik ek Izrael atak Liran, me Liran, dan so defans, li oblize kont-atake kont sa bann baz la. Me nou, nou met nou dan sa pozision, kot nou dan move kote. Nou pe atas nou ek enn lanpir ki pe tonbe. E anmemtan, kan ena sa kriz la, me pri lenerzi inn monte. E li pou kontigne monte, parski mo pa trouv, si nou gouvernman pa donn koudme pou kalm Lamerik e pou kalm Izrael, me zot pou provok enn kriz mondial. Ou pa bizin enn siper ekonomis pou trouve, pou ena enn depresion kouma napa bon. Pa zis pri pou ogmante, napa pou ena lenerzi. Me nou bizin enn lindistri lenerzi renouvlab. Dan bidze ti bizin sa de zafer la pilie bidze. Okontrer, nou ti bizin dimann gouvernman vinn ek enn nouvo bidze avek sa de item la: souvrennte alimanter, prodiksion kote agrikol e kote indistriel, kote manze, pou exportasion osi si posib, e lenerzi, vinn preske indepandan. Bizin zis enn tigit pou kan bann moman kot pena boukou soley oubien kot pena boukou labriz. Sa ki apel enn bidze. Seki nou gagne aster la, se kontabilite pou sistem kapitalis res an plas, e nou ankor dan sa lepok esklavaz, vinn langazman, vinn vann nou kouraz par kinzenn, par semenn, par mwa, par ertan. E nou tou pe fer li, an? Kan dimoun koz laklas mwayenn, laklas mwayenn, laplipar sa klas mwayenn la, li anfet klas travayer. So lapey pli ot, e kan ena enn kriz, li pe, Karl Marx ti dir li bien, li pe zongle dan proletarya. Bann evennman pe pous klas mwayenn dan klas travayer. Me pran li bien, bann dimoun dan klas mwayenn, asime ki ou enn travayer, nou enn gran mazorite, 90% dimoun, li bizin enn program defann sa pansion la dabor, konpran sa bidze la an zeneral, kan tou so detay deor, e vinn lor kont-ofansiv anmemtan. Ala program Lalit.